I tenei hora, tenei avatea nei, eia tatou i uka o tenei tohua o Menaha, e peau ia nei i te paio henua o Kiki Pukea, Matai. Tenei kea, kea to hinuhinu o tenei maka puaka e peau ia nei i oto o te hakakai o Makaianui. E ta ia tenei tau kerehi o tenei puaka ma uka o tenei kea, ia vai ai tenei hakatu nei, e tatahe to ia kerehi ma uka o tenei kaavai. Eia tatou i nei o te paio henua o Vaipou'i, te tu ia o tenei tohua hae, tenei paepae, pae ia o tenei paepae, no tenei hakaiki pao oko nui, o ia hoi o Heato. No ia tenei paepae, mea kite nei tatou, te mea hoi e, ua hu tarara titahi tau hokea, meia i te tai, te ai, i te noho ia mai o tenei paepae i oto o te oumati me te ua, ta tatou e kite nei. Aujourd'hui, nous sommes sur le terrain de Vaipou'i, où a été bâtie la plateforme qui a servi à édifier la case de ce grand chef de l'île de Ua Pou qui se nommait Heato. L'état de ruine que nous voyons actuellement, c'est dû aux effets donc des intempéries depuis la disparition de ce grand chef. C'est le soleil, la végétation qui a donc tout démoli certaines parties de ce site. O ai tenei enana o Heato? O Heato, o ia te hakaiki pao oko nui o tenei motu o Ua Pou, ua tihe to ia oko i na motu e ono o te Henua Enana nei. O inei te hakaiki, i ko ai te atai, i te hakakatahi i te tau kaavai mataeinaa o tenei motu no Ua Pou nei, ma o ake o ta ia hakate'e ia. Enana mana oko nui i oto te keke o ta ia tau ahi ia hana te peau. Ta tahipito hakahiti ia, enana, te hakaiki tenei aoe nui ia i patutiki ia. Na te mea, hakai o ia ia ia, i to ia mate ia, e etua. No te mea, i te ava, mehemea e etua koe, koe nui koe e patu ia i te tiki. Eia tatou i tenei i uka o te tohua o Moana o tenei paepae o Menaha. Inei e vai ia nei te tau ivi, te tau memau e hakataetae ia, mo'i ia i'o e kamo ia e te enana te tau haina taetae, te tau haina no te tau tupuna, i oto o tenei ua, o ia hoi, i uka o tenei tohua o Moana o tenei paepae o Menaha. I uka tatou te ua o te tohua, o ia hoi te tohua e hope ia nei me te ha'emoe. Te to'u o te tohua, o te ha'emoe tea. Eia tatou i uka o titahi pave'i ke e tu vahu. Me te a, e vai nei, me te tau matatiki i uka.